السلام علیکم۔ مامو، آرام شخسہ ٹھیک یری؟ یانگ آرام شخسہ، صحت ٹھیک یودا؟ ن٘ا دیرینگ یانگ پیوان چی بید زیرے کوسے نہ یو ہلتا اونگفن پا۔ یانگ سی پیوان بیوان تا لیاخمو بیدسوک جو، ن٘ا لہ کوسے اونگفن پا۔ گوانہ یانگ سی پیوان چہ حسابی بین؟ ن٘ا پیوان ن٘یمہ، ن٘یمی حسابی ن٘ا سی پیوان بید جو۔ اچھا، ن٘یا لہ کوسفی یانگ ن٘یمی 8 گھنٹہ لس بید پیوان۔ یانگ اگر ژوخسی باغ کنی نو لس بین زیرنا رے، سرکاری باغ کنی گوانہ ن٘یا لہ کوس جو دا، یانگ وا شگر باغ چک ن٘یس خسوم ان یانگ پیوان بیا سونگسیدسوک گوانہ۔ یانگ ن٘یا لہ دیکھہ نہ کوس تو فلانہ دے غلام رسول کواردو کھوانہ، کھو پیوان جو دا، پیوان لیاخمو بید، گوانہ دو کوسے ن٘یا یری چھل لہ اونگفن پا جو۔ گوانہ ن٘یا سی ننی پیوان بیاسیدپا جو چولی چک گی۔ دیکھہ نہ ختوب سہ دی نہ یار پو لہ پیوان بیاسیدپا۔ گوانہ پیوان پو تا بیار۔ گوانہ دی نہ خول بیونگمہ چی نہ دی خول پو دو یانگ ری شا بیدسوک۔ گوانہ دو لہ اردن چی مہ لوق، دی خول پو لہ زیادہ اردن لوق، دو لہ چہ بیا رگوس؟ دو لہ اتا اومیگا یار پو ہونگ ٹپ تھورو پیوان کول۔ دے نہ ہونگ ٹپ تھوا؟ تھورو نہ ٹپ تو سہ تھورو۔ پیوان پو انہ سالانہ کل۔ سالانہ کول، گوانہ کھو چنگ فلو دوکپی چنگ مید دے سال پو بیونگ۔ بالکل۔ سال چک فرق بین، اے سال پو بیا کھو ہوشار تمین۔ بالکل۔ دوسرا سال یہا کھو فلو دوکپن۔ بالکل، بالکل، بالکل۔ یانگ دوسے ن٘یمی مزدوری 2000 روپے لینید۔ اگر ژوخشی ن٘ا لہ ن٘ئی چولی دانا غا مید، ٹوٹل یانگ لہ زیادہ زیادہ گھنٹہ 2 یا 3 لہ چھمسید۔ گوانہ یانگ دے حسابی ہا 2000 پو ضرب بے آڑی تنگسے نہ پینے لینمی نہ، یا اچھا جو پیوانی حسابی پینے لینمی نہ، گوانہ یانگ پیوانی 100 روپے لینمی نہ، 50 لینمی نہ، 90 روپے لینمی نہ، یا دو مید یانگ سی دے 8 گھنٹو بی تقسیم تنگسے لینمی نہ، چہ حساب چہ یودپی ان؟ ن٘ا 70 نہ 30، 80، 90 درمیانی ن٘ا سی لین می جو۔ دو پا آگے ن٘ا سی لینمی چنگ مید۔ مثال کے طور پو شرگو چک ن٘یس دوبید، پینے مجبور بی می چک ن٘یس چی دوبید، دونگ لہ یانگ کنسیشن بیاسے منمی، یا چھونچی قیمت کم مسئلہ مید۔ کم سہ بیاسے من، کبھی تبھی ن٘ا سی یا چھون لہ سہ بید۔ یا چھون لہ بیاسے اونگپی ان۔ ثوابی خاطر، فی سبیل اللہ۔ گڈ، شاباش۔ گوانہ یانگ لہ دوسے ن٘یا سی مثال کے طور پو ن٘ا لہ یانگ رگوس روندو نہ، مثال کے طور پو یانگ پیوان بیا کھیربا رگوسید۔ گوانہ یانگ لہ رابطو گار بیا رگوسپی ان؟ ن٘ا یری تھورو یری نمبر پو منید، تھورو موبائلی سالا، ن٘ئی ویورز سی ہلتا بین یود۔ گوانہ یانگ دے نمبری کال بیاس نہ رے اونگ زیرفی سہ یانگ گوے جوا؟ گوے جو، ن٘ا۔ بالکل، بالکل۔ باقی یانگ لہ دیوبی نہ ن٘یا سی پیوان چیز پو ژلے کھیونگ زیربی چنگ مید۔ چنگ مید۔ ن٘یا سی یانگ لہ زیربی دی چولیو فلانہ، دی کھونگ ہلمان پو لیاخمو، دیوی پیوان چی کلبین، یانگ سی ہلمان نی ختوب سی کھیونگمی؟ ہاں جو۔ دیو سے دی کلبی، ہاں۔ دیو سے دے کلبین۔ کبھی بھی ہاں، دیکھہ نہ یار پو لہ پیوان مہ کلبہ رگوس۔ مہ کلبی۔ دوسے ن٘دانگ سی یارا تان٘ید جو دے۔ یا، اچھا، گوانہ دین ختوب سی نا؟ ان جو، ان۔ یارا تنگ جو دا ن٘دانگ سی۔ بالکل۔ یارا تنگمہ نہ یاری انا ژھمسی نہ کلفو لہ ہم گوین۔ بالکل۔ چھوغو چولی ن٘دانگ سی شرو توم لہ می کلبین، انا چھوغباری ژھمسی نہ چپ توبسے دے نہ کل۔ انا سال کلفو لہ ہم۔ کلفو لہ ہم۔ گوانہ ن٘ا یری نمبر پو دی منید۔ گوانہ یانگ سی سو سی کال بیاسے نہ یانگ دے جوے گوالو۔ انشاءاللہ جو۔ خدا حافظ، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ ن٘ئی ویورز یری ویڈیو لہ ہلتین یودپی ان، گنگمہ یری ویڈیو لہ ہلتین یودپی ان، خوش یود یری ہے۔ گوانہ گوندے یاد شگری نو پیوان لیاخمو بیاسے دو فیر می۔ مہربانی جو۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔